Шьыжьы инаркны иԥшьоу ари аҭоурых шҭа ашҟа ааира иалагахьан ауааԥсыра. Хадаратәла уи иазкын абраҟа ишьақәдыргылоз аҳәынҭқарратә бираҟ. Ишдыру еиԥш, 2009 шықәса инаркны аимадара Аҟәафон ацхыраарала Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟны ари апроект анагӡара мҩаԥысуеит, аха иахьатәи аныҳәа даҽа ҟазшьак аман, уи ианыԥшуан аетнографиатә цәаҩагьы. Убас абираҟ ашьҭыхра аҟынӡа, зықьҩыла арахь иааиз ауааԥсыра зҿлымҳара ҳаракыла иахәаԥшуан абраҟа еиҿкааз аҳәынҭқарратә музеи ацәыргақәҵа, анапҟазацәа еизаз идырбон русумҭақәа, ирылдыркаауан урҭ рыҟаҵаразы иаҭаху амаӡақәа. Ашҭа иқәыҩуан ижәытәӡоу аԥсуа шәақәеи акәашарақәа рмелодиақәеи. Ауаҩы еиликаарц илшон ахҭырԥеи аҿаҳәашьеи ахаҵашьеи аформақәа. Ирыхәаԥшырц рылшон иахьа шамахамзар иуԥымло аспорттә еицлабрақәа. Гәахәарыла изгәаҭатәуп иахьа абра аҿар даара ишырацәаз. Ҳәарада, урҭ ҿыцбарах ибаны иахәаԥшуан абраҟа имҩаԥысуаз зегьы. Ҷыдала иҳәатәуп уи аҽны ашҭаҿы ишырацәаз аԥсуа маҭәала еилаҳәаз ауаа. Урҭ рахьтә ирацәан аҿар. Абираҟ ашьҭыхра аламҭалаз Лыхнашҭахь дымҩахыҵит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иалагоит официалтә хәҭа. Ашьаҟа ашҟа иаргоит Аԥсны Аҳәынҭқарра абираҟ. Асценахь ихалоит ари апроект ахацыркыҩцәа иреиуоу Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамил Аӡынбеи, Аҟәафон аиҳабы Алхас Аргәынеи, аныхаԥааҩ Сергеи Шьаҟрыл. Абраҟа иқәгылаз Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамил Аӡынбеи, Аҟәафон аиҳабы Алхас Аргәынеи иазгәарҭеит иԥшьоу Лыхнашҭа аҿы аҳәынҭқарратә бираҟ ақәыргылара символтә ҵак ду шамоу. Ирҳәеит, ԥхьаҟагьы абри аус Аԥсны егьырҭ аҭыԥқәа рҟны ишацҵахо. Ныҳәа-ныԥхьан абираҟ ашьҭыхразы азин ҟаиҵеит аныхаԥааҩ Сергеи Шьаҟрыл. Уи ашьҭыхра инапы ианҵан Лыхны ақыҭан инхо аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Нури Камлиа. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Аџьа ветеран, Лыхны ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ Акаки Џьарсал иқәгылараҿы иҳәеит, ақыҭа иаланхо зегьы рзы иахьатәи ахҭыс аҵак ду шамоу. Еизаз ажәлар изеиӷьеишьеит агәабзиара, аинҭәылара, аилибакаара. Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба игәаанагарала, еиҵагылоу абиԥара рзгьы акыр аҵанакуеит иахьатәи ахҭыс. Абираҟ шьҭыхра иахьа ҭоурых ҭыԥ аҟны Лыхнашҭа даара ҵакы ду змоу. Ари абираҟ иаҵагылан ҳаибашьцәа аибашьра аҟны аиааира азааргон Аԥсынра, ҳажәлар еиқәдырхеит. Сгәы иаанагоит, зқьышықәсала абри ашҭа аҟынгьы Аԥсынрагьы ихашәыршәыруа иҟалоит ҳәа ҳабираҟ. Иҟоуп иахьа атрадициақәа иаҳхашҭыз, ҳазҵныҟәоз анкьа, ҳаиҳабацәа зыҵныҟәоз. Иахьа абарҭ ҿыц ҳрыдгылан уаҩҵас, еиҭаҳарҿиартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Иҟоуп Лыхнашҭа, иҟоуп Мықәашҭа, абарҭ атрадициақәа есышықәса имҩаԥаҳгалартә еиԥш иҟаҳҵароуп. Иахьа иара убас ҳара ҳаиҿцәажәеит Лыхных аныхаԥааҩ Сергеи Шьаҟрыл. Ара иахьымҩаԥысуа аизара ду раԥхьа иргыланы ҳҳәынҭқарра абираҟ, аиааира абираҟ, ҳхьыԥшымра абираҟ ашьҭыхра. Араҟа иаднагылт ирацәаны ишыжәбо еиԥш аҿар. Урҭ игәныркылоит абри атрадициа ажәытәқәа иҳамаз, абра ҳазхәаԥшуа зегьы, сгәы иаанагоит, дара раԥхьаҟа абри зегь гәынкыланы иныҟәыргап ҳәа. Кыраамҭа Лыхнашҭа иқәыҩуан аԥсуа шәақәеи аԥсуа кәашарақәеи рмелодиақәа, шамахамзар урҭ зегьы аԥсуаа шәышықәсақәа иргәылган иааргаз роуп. Иадырҳәоз иара убас ижәытәӡатәу аинструментқәа ракәын. Ажәакала, аимадара Аҟәафон иалшеит зықьҩыла ауааԥсыра рзы аныҳәатә гәалаҟазаара аԥҵара. Аимадара Аҟәафон еснагь имҩаԥнагоит еиуеиԥшым абри ажәлар ркультура иадҳәало апроектқәа. Лыхнашҭа абираҟ ақәыргылара азыҳәан апроект ҳаналага, усҟан иӡбан, ара даҽакала иауӡом, ари ажәлар ркультура иадҳәалан иҟауҵароуп, еидкылатәуп абарҭ апроектқәа ҩба. Убри аҟнытә ҳара еидаҳкылеит абри аԥсуа культура иадҳәало ауаа иаҳдыруаз, аԥсуа культура згәы ззыбылуа ауаа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы Слава Сақаниа, Виачеслав Сақаниа, даараӡа абра иџьабаа дууп ирацәаӡаны, иара иадигалақәаз, иара иихәыцқәаз рацәаӡаны иҟоуп. Аԥсуа культура абжьтәи аҭагылазаашьа убас иҟоуп, аглобализациа ҳәа изҿу иҵнаӡәӡәаауеит. Аҿар изышьҭырымкаауа иахьырҭахым азыҳәан акәӡам, иахьырымбо азыҳәаноуп. Убри идырбазар, агәыбылра ркыр ауеит ҳәа ҳгәы иаанаганы азыҳәаноуп абри апроект зыҟаҳҵаз. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.